Nɛr malä kɛ nhiam kɛnɛ al diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ, bia kɛ mal. Ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer TV kɛn subscribe, go̱rɛ jɛn wä ji̱n bi subscribe kä bi notification bell bi ji̱ tuany. Lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr mi ca lat rɛy wec kä South Sudan kam SPLA-IO kɛnɛ kumɛ SSPDF. Ca kumɛ SPLA-IO ca jɛ guany ɛn ɣöö kɛn i̱ cikɛ thurbil ci kɛn ɛ gɛt kiɛ cikɛ raan Somalia ci kɛn ɛ näk gua̱a̱th mi ca thurbil ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n. Ɛ nɛy ti ca lat ɣöö jäl kɛ mɛc kä duɔ̱ɔ̱p ɛn jiɛn kä Bahr el Ghazal mi wi̱i̱ rɛy wec kä Juba. Ca Somalia mɔ ca jɛ näk kä ca thurbil ɛn daanɛ jäl kɛ jɛ mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kuak ko̱kä ca jɛ naŋ ɛ nɛy ti ciɛ kɛp. Kä nɛy tɔ̱ ca lat ɣöö cikɛ rɔ yɛn bar kɛ jɛ thurbil mɔ kä ci kɛn kua̱kɛ ci kɛn kɛ naŋ. Nɔmɔ ɛ gɔny mi ca kumɛ SPLA-IO ca jɛ gɔny kɛ jɛ. Banɛ jɔw ca jɔw mi ca lat ɛ kumɛ SPLA-IO banɛ jɔw nyɔk kɛ mi liŋ kɔn ɛ yɔ. Ɛ nyɔk ci kumɛ mi la kum Kiir Mayardit SSPDF ci kɛn kumɛ Dr. Riek Machar nyɔk kɛ gɔny ni ɛn ɣöö nɛnɛ kɛ kɔr kä thurbil ɛn daanɛ ca Somalia ca jɛ näk thi̱n cɛ tuɔk ɛn ɣöö tëëkɛ thurbil dɔ̱diɛn mi ca nyɔk kɛ mi ka̱p kɛ jɛ cuɔ̱ŋ mi te nɛ bäkɛl tëëkɛ rɛydɛ. Thurbil ɛmɔ wëë kä mi cɔalɛ Gok Machar. Ɛnɔnɔ wa thurbil ɛmɔ ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ bä ɛ nɛy ti ca lat ɣöö kɛ ji̱ SPLM-IO. Wa rɛydɛ tëëkɛ nɛ bäkɛl ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö ti kuak rɛydɛ ca kuak ɛ tɔ̱ ca kɛ naŋ kɛn diaal ɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ SPLM-IO kɛ ruacdan ci kɛn lat kɛ jɛ. Kä ca nɛy ti nɛy da̱ŋ bäkɛl ca kɛ naŋ ɛ kɛn kɛ kɔrɛ wa ci kɛn ni ŋuan ci kɛn kɛ wä ka̱m ci kɛn kɛ jiök ni wä jianɛ luɔcɛ jɔk. Ɛnɔnɔ kä ci kɛn nɛy da̱ŋ rɛw ci kɛn kɛ naŋ. Ci kumɛ SSPDF jɛ lat ni ɣöö ca nɛy tɔ̱ ca kɛ jek ɛ kumɛ SSPDF, ca kɛ luɔc jɔk. Ca lat ɛ kɛn ni ɣöö nɛy rɛw ŋot ɛ kuec gua̱a̱thdan ci tekɛ thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn daanɛ ca lat ɛ la gɔny ni mɛn ca kumɛ Dr. Riek Machar ca jɛ gɔny kɛ jɛ. Ɛ nyɔk ɛ message mi ca gɔr kä social media ɛ kuäär daanɛ la spokesperson kä kumɛ IO. Cɛ la nɛnɛ ci kumɛ IO jɛ lat ɛn ɣöö ɛ kac, thilɛ thurbil mi ci nɛ pɛth kiɛ thurbil mi ci nɛ näk kam duardan ca lat ɛ Bahr el Ghazal kɛnɛ Juba. Kɛn IO kɛnɛ civilian kɛnɛ kɛ näk, kɛn kɛnɛ thurbil kɛn kɛnɛ kɛ gɛt. Duŋni ɣɔ̱ŋ mɛn bia ŋäc kä kumɛ SSPDF kɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ. Kɛn kumɛ SSPDF kɛn i̱ kɔn tin la kuak la ka kap kɛ ka̱n kɛ kɛ naath kɛ buɔ̱m kä bi kɛn kɛ näk. Kä bi kɛn kuak bi kɛn kɛ naŋ ɛ yɔ bi kɛn kulɛ wä cak kumɛ SPLA-IO ɛn ɣöö kɛ ji̱ SPLA-IO kɛn tin kɔn tin naŋ kɛ na kiɛ na̱k kɛ na dee duɔ̱p kä naŋ kɛ kuak. Jɛ wä nɔmɔ mi ŋa̱c kɛn i̱ ciaŋ ɛn ɣöö la kumɛ SSPDF la ja̱ lätdɛ ɛ kɛn kuak ɛ kɛn cueerä kä yɔ bi kɛn wä lat ɛn ɣöö i̱ ɛ kumɛ SPLA-IO naŋ kɛ mɔni. Nɛmɛ ɛ mi ŋa̱ckɛ ɛ nɛy diaal ɛn ɣöö SSPDF kɛ cueer kä la kɛn ŋɔak la kɛn ŋa̱ naŋ kɛ buɔ̱m. Ɛ yɔ bi kɛn kulɛ wä cak ni ri kɔn ti la ji̱ duaar. Ɛ nyɔk ci SPLA-IO ti dɔɔk kä ruaadɛ tekɛ thi̱n mɛn mi cɔal ɛ naath tekɛ buɔ̱n kɔ̱kiɛn bä tekɛ thi̱n bä te lo̱kɛ kum kiɛn Mayardit ɛnɔ. Bɛ mɛn nhiam la mal a buthkɛ ɛ jɛn mɛ mi tëëk riɛk ci tuɔɔk ba lat ni ɣöö ɛ kumɛ SPLA-IO ɛ kɛn ɛ ti kɔn ɛ lat kɛ jiɛk. Kɛ ɣöö go̱rkɛ ni ɣöö bi muɔ̱ɔ̱n bikɛ SPLA-IO bi kɛn kulɛ guic ɛn ɣöö ɛ SPLA-IO i̱ ɛ kumɛ mi jiɛk kiɛ buɔ̱n mi jiɛk. Nɔmɔ ɛ picture mi la kɛn a pɛny kiɛ thur mi la kɛn a nyuth wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö jiäk SPLA-IO. Nɛmɛ mi ci kɛn lat ɛ kɛn mɛn ca lat ɛ kumɛ SSPDF ɛ kac, thilɛ thurbil mi ci nɛ näk kä thilɛ ram ci nɛ näk kä thilɛ kuak ti ci nɛ kɛ gɛt kɔn ji̱ SPLM-IO. Luth nɛ nɛ tin kɔn tin ti nɛ kudiɛn kä luth nɛ civilian diaal kɛ ɣöö civilian ni ti̱ti̱ kiɛ ji̱ wi̱cɛ kɛn nɛ tin kɔn tin kun ilɛ tek. Kɛ kɛn nɛ tin kɔn kun ilɛ fight kɛ kui̱diɛn duɔ̱ɔ̱p dan den ɛ kɛ ɣöö mac kɛ jɛ mac nɛ thurbil kiɛn kiɛ kuak kiɛn. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mi tëëri cɛ dee min tuɔɔk nɔmɔ ɛ kac ɛmɛn ca lat ɛ kumɛ SSPDF min piny kiɛ Mayardit ca rɔc ɛmɔ ca jɛ lat ɛ kumɛ SPLM-IO. Ɛn walɛ rɛy wec kä South Sudan ca jɛ lat ɛ ɣöö ci kumɛ Africa Union kɛnɛ IGAD cikɛ cup rɛy wec kä Juba. Min cikɛ cup rɛy wec kä Juba kɛ jɛ ɛ ɣöö ba mal ba jɛ lat, ca lat ɛ ɣöö kɛn ɣöö wa bikɛ nyuur kɛ kua̱rä kɔn tin rɛy wec kä Juba kɛ kui̱ mal kä kɛnɛ duɔ̱p dan di Dr. Riek Machar di jɛ liŋ kɛ jɛ rɛy wec kä Juba, ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ram dan ci cup rɛy wec kä Juba ɛ kuäär Africa Union kɛnɛ IGAD kɛ buɔ̱n kɔ̱kiɛn ɛ wan i̱ cup kɛ bädäk ti bo̱th kɛ jɛn kuäär Africa Union ɛmɔ. Ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn ɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ ɛn walɛ ɛn i̱ ban lɛ jiäkä lɛ rɔ̱diɛn, bia tekɛ mal. Bye bye.